Попробуйте пальчиком растереть ее, вот просто почувствуйте материал. Альфия Мухамедова сетӧ мастер-класс. Велӧдчысьяслӧн эм некымын здук, медым мавтны-нюжӧдны аслыспӧлӧс краска торъя кабала вывті. Чунь помъяс вылын войвывса мусир. Это далеко не художественный материал. Тайӧ абу серпасалӧм вылӧ, дзик мӧдпӧлӧс материал. Серпасалысьяс пырджык уджалӧны масло, акрил, акварельӧн, а мусир — тайӧ му пытшса озырлун. Та вӧсна тайӧ аслыспӧлӧс серпасасянтор. Мусирсӧ артмӧ видзны зэв этша, та пӧръя мастер оз вермы торксьыны. Выя войт ӧдйӧ косьмӧ, и серпассӧ он нин вермы вежны. Таысь кындзи мусир мавттӧдз водзвыв оз серпасавны карандашӧн, сы вӧсна мый визьясыс кутасны тыдавны. Если мне нужно усилить цвет, Меным кӧ колӧ рӧмсӧ содтыны кабала либӧ холст вылын, косьмӧм бӧрас ме мӧдысь мавтышта. И артмӧ рӧмыс озырджык, мичаджык, и со тадзи чужӧ рӧмыс. 10 во нин серпасалан палитрасӧ енбиа мастерлы вежӧ мусирлӧн 50 рӧм сикас. Нюдз мугӧм рӧма кизьӧртор отсӧгӧн позьӧ петкӧдлыны быдсяма мӧвп. Ывлавыв серпасъяс, графика, абстракция да мортӧс серпасалӧм. Ставыс тайӧ быттьӧ важ, сьӧлӧмлы дона фотографияяс, мыйсянь ӧвтӧ шоныдӧн. Вот эта работа была написана первая. Со тайӧ уджыс менам медводдза. Серпасалі ме сійӧс 2014-ӧд воын. Кадыс коли, но тайӧ серпасыс пыр мекӧд, сетӧ меным вын. Портрет вылын Альфиялӧн Вахруддин батьыс. Сійӧ Самотлор, Шаим да Мегион дорын мусир аддзысь. Сійӧ жӧ и лоис мусирысь серпасъяс гижӧм вылӧ ышӧдысьнас. Вот через все свое творчество, что бы я ни рисовала, я... И мый эськӧ ме эг серпасав, ме пыр бӧр воа войвыв тема дорӧ. Мыйла? Челядь да том кад, меын серпасасьысьлӧн чужӧм — ставыс тайӧ колис войвылын. И 50 во мысти ме заводиті уджавны мусирӧн, а 54 арӧсӧн ме бӧр вои Салехардӧ ыджыд выставкаӧн. И став тайӧ подулыс, мый чужис Салехардын, лои менам олӧмын медшӧрнас. Серпасасьысьлӧн олӧмын вӧлі 1000 сайӧ выставка. 50 во сайӧ нуӧдӧ велӧдысьлысь удж. Сійӧ Россияса серпасасьысьяслӧн союзӧ пырысь, Россияса аньяслӧн союзсянь культура посол, уна премияяслӧн лауреат. Альфия Мухамедовналысь ним тӧдӧны мушарлӧн уна странаын. Регыд нин Тюменьын сылӧн воссяс аслыспӧлӧс «Корни земли» нима выставка.